Na vola i Isikeli na ivola ga ni raivotu. The book of vision. O Isikeli o koya e dua na cauravou e graduate mai na koronivuli ni bete mai Isireli. Na gauna sara ga e bete tu kina, sa yaco na karua ni kaukau vakabobula i Papiloni. Mani dua kina vei ira na kau o Isikeli. Na imatai ni kau vakabobula eratou lako kina o Taniela, Mesake, Setareki, Apeteniko. Qo na kena ikarua. Sa lai tiko mai o koya mai Papiloni, sa qai veisau na nona bula me sa vakayagataki koya na Kalou me parofita. Ia na parofisai kece e parofisai kina, e lako tiko ga na raivotu. Ni o wilika kece na vola i Isikeli, a ivola kece ni raivotu, e tiko sara mai Papiloni, ka raica rawa sara tiko o koya na ka e vinakata na Kalou me ra bula kina na Isireli. Dua vei ira na tiki ni raivotu ya eda wilika tiko nikua, ni sa vaqarai tiko na bula. Qai vaqo ka na iVola Tabu, ni tukuna vaqo na o Isikeli, sa tiko vei au na liga i Jiova, qai kauti au na Yalo i Jiova, qai vakasarasarataki au na loma ni dua na buca. Na buca qo era sa sinai tu na sui, ia era sa mamaca sara. Qai taro na Kalou, Isikeli, e rawa ni ra tucake na sui qo? O yau vuli na koronivuli parofita mai Malaysia. Yabaki va au graduate mai kea. E rawa ni o sauma na taro ya na io kei na sega. Io se sega. Ni sa taro ga na Kalou. Ni o tiko na loma ni bai ni parofita. O Isikeli qai duatani na nona sau ni taro, qai kaya o koya, o kemuni ga o ni kila. Baleta na pawa e tiko vei iko vata kei au, rawa ni daru kauta mai e dua na ka bula me lai mate. Daru vakamatei e dua na toa bula. Daru rawa ni vakamatei e dua na bulumakau bula, e tiko vei iko na kena pawa. Mo kauta mai e dua na ka bula ki na mate. Ia ni o kauta ga mai e dua na ka mate ki na bula, na Kalou duadua ga sa rawata. Ya ko tukuna kina na Kalou, ra bula, qai kaya o Isikeli, kemuni ga o ni sa kila. Ni da veivosaki ena ulutaga qo na bula, sa na Kalou duadua ga. Ke vinakati me bula na vanua o Dere, sa na sega tale ni dua na yaca. Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Joni 14:6, kaya o Jisu, o yau ga na sala, o yau ga na dina, o yau na bula. I am the way to the truth and to the life. Eda vaqaqara bula, na matavuvale, na veiwekani, na yavusa o Dere, gaunisala lekaleka ga. Na Kalou, ko kaya o Isikeli, kaya na Kalou vei Isikeli, rawa ni ra bula na sui qo, kemuni ga o ni kila. Eda vinakata na vanua vakaturaga o Dere na bula, nodra bula na itabagone ni mataka, sa sega tale ni dua na veitalanoa balavu. Sa da lako ga mai vei Jisu. Ia matalotu cava o lewena, sa i koya ga. Sa o Jisu ga. Joni 14, tukuna tiko o Joni 15, tikina e lima, kaya o Jisu, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Or apart from Jesus, we are nothing. Ni o vinakata me dua na bula e Dere, sa na Kalou duadua ga. Dua mada na vakasolisoli vua na Kalou. Tukuna o Isikeli, ni raica mai qo, sega ni dua tale na tiki ni via vei tiko. Au na lako tiko ga qo na revelation ga na revealtaka vei au na Kalou me baleta na vanua o Dere. Ko na vunau tiko kina baleta au sa vavarau tu mai, na Kalou sa mai veisautaka. Koya ga na biuta mai vei au na itukutuku me baleta na vanua vakaturaga qo ko Dere. Na nona rai tiko mai o Isikeli mai Papiloni me rai tiko o koya na loma ni vanua o Isireli, tu na qai lai yaco yani kina, ni dua na vosa era sa kaya na Isireli, na kena iVolatabu vakaviti, keimami sa druti, mudulaki, sa sega na neimami nuinui. Vavalagi, we are totally cut off and we have no hope. Maybe that kind of problems, na leqa e tara tiko na vanua o Dere. No hope. And we are totally cut off. Qai kaya vaqo na Kalou vei Isikeli, au rawa ni keli ira mai na kedra ibulubulu. Se mani vakacava na mate, na Kalou e tiko vua na bula. Kila na noqu tiko rawa nikua, noqu tiko nikua, ko sega ni dua na veisureti. Qo na program ga, se bera ni buli o vuravura sa kila tiko o koya ni na mai vunau i ke nikua. Qai rau veisureti ga ni o rau tavale qo vata, rau na turaga na wekaqu. Ia qai me vakavatukanataka ga na ka sa tuvalaka tu na Kalou. Ia ni bera ni buli vuravura, na sega ni dua tale na ka vou, tukuna o Solomoni ya, na sega ni dua tale na ka vou da na cakava na ruku i lomalagi. Na sega ni dua tale na ka vou, na ka e tiko na ruku ni matanisiga sa ka makawa taucoko. Dua na turaga dau dro tiko mai valeniveivesu, dau butako, qai mokulaki koya na wisa. Kaya o koya, ka makawa, ka makawa. Tukuna dua na wisa, toro mada mai, toka mada na wai katakata me sova vua, kaya o koya, ka vou qori, ka vou. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, vinakata na ka makawa se ka vou? Ia, ke vinakata na ka vou, me katakata. Koya na qai rawata kina na bula. Rai tiko mai o Isikeli qai raica na vanua ni ra sa kaya na Isireli, we are totally cut off and we have no hope. Sa sega tu na inuinui. Na gauna qo e via tukuna vei keda, e tara kece tu na veidela ni vakaturaga e Viti. Ni sa sega tiko na inuinui. Na dredre sa vakalevutaki. Na dravudravua sa, baki sa oti 75 na pasede, baki qo sa 80. Baki mai qo 90, 2027 sa na 100 na pasede. Lako tiko na dravudravua. Eda dravudravua tu ga na dela ni qara ni koula. Eda dabe tu kina. Sega tu ni da raica na ka lelevu era ni da kalougata kina. Au lako mada ga vakalailai. Tou sa vakamacalataka tu na turaga ni vakatawa. Na noqu teitei au winitaka na Farmers of the Year, National Farmers of the Year. Kei na Crop Farmers of the Year. Dau winitaka tu ga na kai Idia, kai China. Au qai matai ni kai Viti. Sa qai tukuna vaqo ratou na agriculture, ke tu kura mai ni kai Viti qai talatala. Kena macala ke brand taki tu ga na talatala na wavoki. Neketai ga no job, cawiri tu na program ni Setani. Setani nona cakacaka na wavoki. Na gauna lai sagai Jope kina, kaya vaqo na Kalou. O cava mo mai cakava i cake qo? Kaya o koya sega, wavoki tu ga mai vuravura. Sa mani lako tu mai. A tovolea me da yalana vakalailai. Ia ni da qarava na Kalou e tiko e kea na bula. Au vosa tiko na neimami lotu, na neimami soqo na bose ni vanua o Verata. Au tukuna tiko vei ira, kemuni ni via vutuniyau. Sega ni dredre. Na milioni e sega ni ka ni rua na yabaki, dua ga na yabaki. Mo sa milioni e ke. Io, e tiko e dua na pawa. Mo rai na milioni e ke. Au na cavuta mada ga na vosa vavalagi, na iVakarua 8 tikina 18. A vaqo na ka vakananumi ira kina na Isireli o Mosese. Ni ra sa vakarau lako i Kenani. You shall remember the Lord your God. It is he who gives you power to make wealth. Ni o via vutuniyau, e tiko e dua na pawa. Baleta na mate qo na vucesa. Na mate. Ka tara tiko na tamata nikua. Ni gauna sa tarai iko kina na vucesa me lai vakasucu, sa sucu kina na dravudravua. Ia na dravudravua sa sega ni dua na mate, sa dua na spirit. The spirit of poverty. Na spirit o sega ni o raica. O na qai kidacala ga ni sa o dravudravua tu. Rawa ni o veisaumi 1000 na dola, dua na aua. Na ilavo kece ya ena yali. Kevaka sega ni tiko vei iko na pawa ka tukuna o Mosese vei ira na Isireli. Na pawa ya, you shall remember the Lord your God. It is he who gives you power to make wealth. Na pawa ya qai valuta the spirit of poverty. Koya e gadrevi kina me da qarava vinaka na Kalou. Matalotu cava ga eda lewena, lotu vakavinaka. Eda dau tiko tuiraki tu da kaya, lotu vakavinaka kana mai na vuana. Io sa kania tiko na vuana se? Ni o vaqara na bula, sa na Kalou duadua ga. Au sa tu mai ena Suva sa tagi na talevoni. Tamai Te, io. A kerea mada ga e liga manata ga tavioka, e dua tiko na neitou mate. A donu. Baleta kemudou dau tiko e cakau. Keimami lako tu ena Suva, keimami lai tei tavioka. Ratou tu sara tiko ga e sa ni. Na ka ena dau cakava na tevoro ya me vakawelei keda. Me da qai nanuma tu ni da sa sega ni. Tukuna vaqo ka dua na turaga ni dau veivakalotutaki o Myles Munroe. Qai lai vunau o kai China, oti na nona vunau qai vosa vua e dua na kai China. This is the problem with you black people. You have the working mentality. We Chinese, we have business mentality. Keda na tamata loaloa vinakata tu ga me da tamata cakacaka tu ga. Working mentality. Qai tukuna o koya. Keimami ni keimami via caka bisinisi, keimami vaqara na vanua e levu kina na tamata loaloa. They have working mentality. Sa ta via tamata cakacaka tu ga. Vacava mada mo boso? Iko rawa ni boso ga nomu loga ni teitei, bosotaki iko tu vakataki iko. Qai sega ni rawa baleta sega tiko na pawa. Tou lesu tale na noda itotoi vunau nikua. Qo sa na lako vata tu ga nikua. Qai rai vaqo ko Isikeli, tukuna o koya, au qai parofisai. Me vaka sa vakaroti vei au. Oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Baleta na bula na Kalou duadua ga. Sega tale ni dua na ka. Matavuvale, vinakata me bula vinaka na matavuvale, na Kalou. Vinakata na veivakatorocaketaki na vanua dere, cakava na veivakatorocaketaki, sa na Kalou ga. Na bula ni soqosoqo lotu, na bula ni noda veiwekani vata kei na Kalou, na issue e tiko kina na bula, sa na Kalou duadua ga. Sega tale ni dua. Sega ni vanua, sega ni lotu, sega ni matanitu, sega ni qase levu, se ivakatawa, na Kalou. He is the life. Koya na solia vei keda na bula. Au qai parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Qai kamikamica. Tukuna o Isikeli, niu sa parofisai tiko, as I prophesied, I heard a noise. Niu sa parofisai tiko, au sa rogoca e dua na rorogo. Ke dua na ka sa rogo, sa bula. Lai cina, lai ro. Lako tiko na nomu cina livaliva, o rogoca dua na tavasa. Tibera nomu cina i kea. Ha? Qai vani qo, qai waka toka me dua na mataniboto. Pa! Baleta sa dua na ka e tavasa. Tukuna o Isikeli, na gauna au parofisai tiko kina, au sa rogoca e dua na rorogo. As I prophesied, I heard a noise. Qai vaqo na kena valagi, a rattling noise. It's rattling, rattling qo. Tu e dua na kuro, o taura dua na isogo ni kuro, o virika tale kina na kuro. That's rattling. A sega ni rau kila na nodrau sota. Ni ra sa dui lade mai na sui, qai ra dui ladeva na kedra isa. Sega ni dua e lade cala, kemuni na wekaqu i dere, ni vinakati me sota na bula kei na bula, sa na Kalou duadua ga. Sega ni dua na lade cala. Au susu dua na matavuvale dravudravua. Dau talanoataka tiko. E vacava tu o tamaqu qai tu vavanua. Au se qai bula cake tu mai, sa noqu bula tu ga na kerekere, kerekere. Lako vei Talailai, dua mai na keitou tavioka. Lako vei Nei, dua mai na keitou suka. Keitou sega ni kila na itutuvi. Na yacana tu ga mai na koro na tavisai. Keitou laini ga qai vamama dua na ibe. Neitou taunamu, dau cula tu ga o tinaqu. E kavi ga sa kaya tale o tamaqu, lai beti dranuto mai. Dranuto dau masamasa toka na dua na yasa ni dranuto ya. Koya na vanua dau cicila qai pecitaki na dranuto. Ni o raica neitou taunamu, lailai nomu raica na isulu, levu ga nomu raica na dranuto. Ya na vanua au a susu cake mai kina. Au marautaka ya na noqu matavuvale. Koya channel-taki au mai kina na Kalou meu yaco rawa mai kina. Au marautaka. Au dau kaya vei tinaqu, na, ke kau kece mai na marama e vuravura, wili kina na Ranadi mai Peritania meu digitaka na tinaqu, au na digitaki iko ga. Ke sega ni o iko, au sega ni yaco rawa mai kina. Ya na vu ni noqu talanoataka, baleta na Kalou rawa ni kauti keda tani mai na draki cava ga ni bula eda tu kina. Au pasi ki QVS noqu kalasi ono, sega ni sauma rawa noqu icurucuru o tamaqu. Au pasi na RKS noqu kalasi walu, sega ni sauma rawa noqu icurucuru o tamaqu. Au sa qai mani lai vuli tu ga na koronivuli kai Idia mai Saraswati College. Au qai lai tiko vua dua na ganequ, o koya meimei tiko mai Domain Road, mai Suva. Au kila na isau ni meimei na gauna ya, 8 na dola dua na macawa. O ganequ sega tale ni via kila e dua na ka baleti au, kila ga o koya meu bula tiko. Na ivodovodo i koronivuli, na kakana, sega. Au qai mataka lailai, dua tiko ga na uniform. E lako suka na vaqo na vuli na kavi, sava, lili, via mamaca ga sa tekivu yayanitaka tiko. Mataka lailai, taubale mai Domain Road, siro mai Valevatu, oti a takoso mai loma ni taoni i Suva, me ra kele mai na basi, au lai qusi damudamu, me rawa ni vole lomani au draiva, meu lai vodo free, meu rawa ni lako na sori. Sega tiko na ivodovodo. Gauna dau vakasigalevu, au vei quwawa, kana quwawa. Poverty is tormenting. Veivakararawataki na dravudravua. Au dau talanoataka sa dua na ka mosi na dravudravua. Vakabibi ni da sa via cauravou toka mai. E ra qai raica tu ni sega tu na ivava. Qai dua tu ga vei au na bag ni Air Pacific ka yali kece tu na kena zip. Dreki tu mai ya. Dua na siga au yaco yani na makete i Suva. Au sa taubale tiko, meu taubale i Domain Road. Domain Road. Dua na ovisa sa tini qai vaqo ka via, boy, iko rawa ni colata na kequ isu tavioka? Gauna ya se bera na binibini tavioka. Se isu ga. Tamani isu. Iko rawa ni colata kequ isu tavioka i Draiba? Au na qai saumi iko. Uu, rogoca na saumi. Mai. Vaqara ilavo levu caka tiko. Lili ga noqu bag ni Air Pacific ya, qai cola kena isu tavioka. Liu o koya, au sa qai muri tu yani. Vakasamataka ena makete i Draiba. A? A vaka lako tale i Burelevu. Mo cola tu. Lai tau sara ga na matani nona vale. Tatara nona taga o koya. Qai solia vei au e 5 cents. Au sa vakaraici koya tu. Sa sega ni via cavuta e dua na ka, au kila ovisa qo. Cavuta qo e dua na ka, au nikua ga ena cell. Sa mani'u lako galugalu tu ga i vale. Au sa lako tiko, sa tekivu na isoqosoqo lotu, sa lai veivakalotutaki o Valau. Qai Siga Tabu keimami lotu dua na hall ni lotu Wesele kea o Eli Peceli. Hall vaitamera, o Valau. Keu lea ni sa lesu mai kina ni voleka toka ga o Valau. Au vakaitavi tiko vaqo, au raica ni sa curu mai na kena turaga qo, koya vakacolata vei au na isu tavioka. Sa noqu lewe ni lotu tiko. Au study ga, sa oti noqu study, au tini ena lotu, sa ra mai lululu vei au. A lululu sara mai kena turaga. Au sa tukuna vei koya, kemuni ni ovisa? Io. Ni sa tini na tabana, ni matabana ni ovisa? Io, kilai au vakacava? Au kilai kemuni vinaka. Au na varau talanoataka vei kemuni e dua na talanoa. Dua na gauna ni a tu na makete, sau mai dua na gone vuli. Qai tukuna vua me colata na kemu isu tavioka mai na makete i Draiba, me au qai saumi koya. A qai colata o koya na kemu isu tavioka. Lai yaco i Draiba, qai au solia ga vua e dua na 5 cents. Tukuna o koya, se macala. E dina se lasu, au sa guilecava tale ga. Au kaya vei koya, o ni sa guilecava, e dina. Au vaqo vei koya, kila na gone ko a vakacolata vua na isu tavioka? Sega. Koya sara ga sa nomu qase levu tiko nikua. Au a nona vei au, tu ka raica sa via lako na wai ni matana. Au kaya vei koya, au sega ni taroga qo meu via revenge. Au via tukuna ga vei iko ni Kalou dau vakayagataka na veika beci. Au a beci au na gauna ya. Au a beci dina tu na gauna ya. Au qai vaqara na rarama ni bula. Qai kauti au mai ena loma ni vanua qo. Gauna qo ka sa 73 na matanitu na vuravura au sa butuka. Se macala dua tale na ka e talevu sa bau yaco yani kea se sega. Baleta ga na bula e tiko ga vua na Kalou. Ni vaqara tiko na bula na vanua o dere. Sega soti ni ka bibi na ivakatagedegede ni vuli, se na vanua cava o susu mai kina, na ka bibi mo donumaka na bula. Isikeli, e rawa ni ra tu cake na sui qo? Kemuni ga o ni kila. Ko ni vakaberabera, sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu. Jisu sa voleka sara ga ni lesu mai. Na saini kece sa yaco tu ena gauna qo. Koya niko au vunau tiko mai Rakiraki, au tukuna tiko vei ira. Na ka e tukuna o, na ka e vola tiko na tamata ni Kalou, o Malakai. Na siga ni nona lesu mai, ena vaka na nona bukawaqa na dau savu koula, ena vaka na nona sovu na dau savu isulu. O cei ena yatedei ena siga ni nona lesu mai? Siga ni nona lesu. Ni na taubale mai na dela ni o ya o Jisu. Na nomudrau sota ena vakatau na draki ni bula o bula sara tiko ga kina na sekodi qo. Ni ko sa levu na ka eda vakatukuna, na tamata sa guilecava tiko ni na cava na bula. E lekaleka na bula. Kaya tiko o Jemesa, vaka wale ga na kabu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Vaka ga rau veisau yadra na bogi, le rua. Tukuna tiko na Kalou vei Aisea, tukuna vei ira, sa vaka wale ga na co na tamata. Tubu ga mai se, cilava na matanisiga malai, ka mira tale yani. O iko ka malumalumu, qai o ka lekaleka. Dua na gauna sa na cava na ilawalawa qo. Rau veitalanoa tiko dua na rua na turaga vutuniyau. Rau a lako, na nodrau matanitu, na ka lelevu kece rau taukena, waqa, waqavuka, na vale. Rau qai gade e dua na matanitu. Qai rau raica e ka lalai na ka e rau taukena tu rau mai na nodrau matanitu. Rau sa veitarogi tu. Kaya e dua vei rau, "Noqu itau, nei cei mada na vale lelevu tu qo?" Kaya kena ikarua, "Esi." "Nei cei na waqa lelevu ra kele tu ya?" "Esi." "Nei cei na vale, na waqavuka lelevu ra kele tu qo?" "Esi." Kaya koya, "Tamata kalougata o Esi." Na qai nona kece na ka tu qo, lululu vei koya tu e sa ma tukuna vei koya, "O iko taura tiko ga na imau na Esi." Sega ni nomu koro qo lawaki. Iperiu 13:14. Sega na noda koro eke meda na tu vakadua kina. Sega ni nomu koro lawaki. Ko ni leqataki lawaki. Leqataki iko ga ni o na lai duri duadua ena mata ni Kalou. Rawa ni ra tu cake na sui qo? Kemuni ga o ni kila. Se vei koya, koya, "Turaga, au parofita, au bete, ia na isu qo na bula, o kemuni ga o ni rawa ni kila." Parofisai. Au qai parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Kemudou na sui mamaca. Dua na ka keimami dau vakavulici kina na parofita, me keimami dau sarava na iyaloyalo ena loma ni dua na italanoa. Ni gauna sarasara tiko kina, qai vaka o sa biuta tiko e dua na kuro ni ti ena dela ni dua na binibini bukawaqa. Na levu ga ni caudre ni buka oya, na kena veisau na draki ena loma ni kuro ni ti. Vaka sara ga na prophetic message. Na levu ga ni katakata ni nomu veiwekani vata kei na Kalou, kei na nona veisautaka na draki vakayalo i loma na Turaga, me rawa ni qai bubble cake mai the prophetic message. Kila ni dau sinai na kuro ni ti, ke dua mada ga na kuro ni ti e veimama tiko, na gauna sa tekivu tarai koya kina na katakata, na level ni wai sa na toso cake. Na gauna e lai tara kina na isogo, tasova. Sa bui ni sa tasova mai na kuro ni ti. Ke tasova e vamu, ena vula. Ke donumaka na boto, ena mate. Ke donumaka na co, ena malai. Baleta na prophetic message e kauta ga mai e dua na veisau. Na veisau qo e tukuna tiko o Isikeli, na Kalou vei Isikeli, rawa ni ra tu cake? Kemuni ga o ni kila. Qai dua na ka e kamikamica, ni kaya vaqo o Isikeli, na sui qo sa sinai ena buca. It was full of bones and they were very dry. Ni sa mamaca na sui, kena ibalebale sa davo tiko ena 10, 20, 30 na yabaki. Baleta na loma ni dua na sui e tiko tale kina e dua na uro, the bone marrow. Koya dau vakasuasuataka tu na sui ena loma ni lima na yabaki. A se mani vakacava, dou kana, dua na tevutevu e caka, qai caka na moku bulumakau, laukana na sui. Oti a rai qiqi tu, ia na saula ni koro ra kauta na kuli. Na lai oti e vica na yabaki o raica ni ra se suasua tu ga. Baleta e tiko i loma na waiwai ya. Ia ni sa lai mamaca, kena ibalebale sa sivia tiko na 20 vakacaca na yabaki. Se 30. Sa mamaca sara, they were very dry. Ni yaco i kea na vision nei Isikeli, me qai taro na Kalou, ra na bula, kemuni ga o ni kila. Na gauna o parofisai tu kina, sa ra qai dui lade mai. Ra dui ladeva na sui na kedra isa. Bone to his bone. Sega ni dua e lade cala. Baleta e vinakati tiko me bula na tamata. Sa qai tukuna na Kalou, parofisai ki na lewe, me vakasuluma, ki na ua, ki na kuli. A qai parofisai ki na cagi, me tu cake e dua na mataivalu levu. Tukuna na Kalou vei Isikeli, tukuna vei ira, au rawa ni keli ira mai ena kedra ibulubulu. Ni vaqarai tiko na bula na vanua vakaturaga o Dere, na bula sa tiko duadua ga vua na Kalou. Ratou vasaga na vuniwai lelevu mai Igiladi, me ratou vakabula na marama na Ranadi. A lako sobu na nona icegu. Ira kece na tamata vuku duadua, ira na vuniwai lelevu mai Igiladi era sa lako mai. Wavokita na Ranadi qo. Qai ra tukuna ira, dua ga na ka sa leqa. Koya sa na sega ni bula. Baleta sa mate kece vakadua na mataivalu ni yago. White cell. Cava na ka keimami na rawa ni cakava ke tiko na white cell, keimami na cakava na veivakabulai. Sa kauta ga na white cell, koya ga e nona na control. Baleta, kaya na Dauvunau 3:1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna noda sucu, sa tiko na gauna noda mate. Dua ga na siga da sucu, dua na siga da na mate. Au dau talanoataka tiko dua na italanoa ni a keitou buluta dua na radini talatala mai Nadi. Marama ni Vanua Levu. Watina dua na italatala, dua tale ga na italatala gone ni Tailevu. Tailevu no, Tailevu South. A oti mai na veibulu keimami sa mai dabe tiko au a vasigalevu qai talanoa vei au dua na lewe ni koro ya mai koya ni na italatala. Kila o keitou na kai Tailevu, dou veikacivi tu ga Tai, tukuna Tai. Dua na ka vadomobula, yaco mai ni tu koro na macawa sa oti. E cava? Keitou sa lako vaqo i loma ni valenilotu. Sa qai mai na turaga ni talatala, duri tutu ni vanua, qai tukuna koya vei au. Niu masu tiko nikua, na Kalou sa vosa vei au, koya ga au dusia nikua sa na mate. Sa varai, o cei sa na dusia na italatala? Qai kaya na italatala, au sa mai nanuma mo kakua ni dusi, au sa kauta ga mai qo dua na vucinito, au na uvuca yani. Koya ga sa lutu vua na vucinito qo. Koya sara ga sa na mate. A, uvu na sici. Koya na kondakta ni matasere me ra lako ga na Aleluya Chorus. Qo na sere vereverea na sere qo. Gauna sara ga cevu kina Aleluya Chorus. A, biuta na italatala. O ratou na lewe ni kwaya. Dua na matadratou vua na kondakta. Dua matadratou vua na vucinito. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya na vucinito sa vuka tiko mai. Vakasara ga ni qo na kondakta me ratou lako cake mai na base. Sa yaco yani vei iratou na vucinito, ratou qai guilecava na Aleluya Chorus. Ratou qai biuta dua na iuvu vua na vucinito. Pu! Qai tubu na vucinito qo, qai lako yani vei iratou na daulagasame. Ko ratou sa dodonu me ratou ciqoma na vucinito. Qai ratou sega ni uvu rawa, ratou sa cena toka. Ratou qai taura na ratou i samura. Na vucinito qo sa sugamaki tu ga i katubaleka. Aisea. Kila na quvana daku qo. Aisea ga e? Vakarobuka sa na vaka Qai kaya o Jisu, e dua sa tarai au. Somebody touch me. And who is that somebody this afternoon? Loma ni valenilotu qo i Dere. Mo na yaco vei Jisu na bogi daidai, na yakavi daidai. Tukuna o Pita, Turaga, na tamata era drigiti kemuni, ni qai kaya e dua e tarai kemuni, tukuna o koya, au vakila ni dua na power sa lako tani mai vei au. Kila nomu lako mai nikua, you come with some problems. Sega ni dua e kila na ka o iko lako curuma tiko. Iko sega ni lako mai nikua baleta na veisureti ni vanua o Dere, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Baleta o koya e kila o koya what you are going through. Battles of life, circumstances, trials. Jesus is the answer. Sega tale ni dua na iwali ni leqa. Na ka qo da sa kila kece tiko, vaka da dau vafenisi tu ga. Dau qai gauna ga ni leqa qai vaqarai o Jisu, dua na tavalequ ya mai Kumi, koya dau curusuka tu ga e valeniveivesu. Watisoni na yacana. Qai tukuna ga vua mo sakaria na tamana, Watisoni, au ni raica ga ni sa tiko e ligamu na iVola Tabu, au kila na ovisa sa voleka. Qai vaqara masu ga o koya, sa kila o koya e dua na kisi sa tu qo, au sa na baci bala kina i loma. A qai vaqara, au raica ga na iVola Tabu ligamu, Watisoni, au kila na ovisa sa voleka. E so e vatu ya. Au a sotia. Au tiko mai Lepanoni, 1984. Mai 1982, 83, a na kila tiko rau qo. A na gauna se lako kina dua na ivalu na invasion a cakava o Isireli. Na Operation Peace for Galilee. Nodra namuraki na kai Palesitaina. Keimami tiko mai kea, levu sara na attack lako mai na veibogi. Dua na gone ni Malake, gone tabutabulotu. Gone qo ni keimami dau masumasu, veka keimami masumasu. Koya rawa ni lako, lai sara TV tu. Keimami masumasu tiko, koya sara lai kana i liu. Dau kena ivakarau ya, masumasu oti, caka dua na bose lailai, a qai keimami lako lai vakayakavi vata. Koya dau lai kana i liu se sara TV tu. Dua na siga ya, vakarau sara tu ga na lotu, sa carubi mai dua na attack. A dau kena ivalavala tu ga na buca ni valu, me ra kaila mai ira na yadra. Stand to, kena ibalebale, na ivalu sa lako, sa lako. Attack sa lako. Iko na lade ga na matanikau mo davo i ra. Davo i ra ke sa lako mai na attack sa qai o toro nomu dakai qo qasi na vanua e dodonu mo lai vanavana kina. A sa normal tu ga. Na gauna sa lako kina na stand to, keimami sa davo i ra, keimami sa qasi tiko ni keimami dui gunpit. Au qai rogoca ni sa kaci mai dua na gone i muri, Mata, ko na gone tabutabulotu. Au nanuma de sa vuetaki, sa mavoa, me kere veivuke mai. Au sa kaya, Mata, vakacava? A kaya mai o koya, mai lomalagi. A cavuti lomalagi tu na gone tabutabulotu. Au kaya vaka vei koya, vakacava mai lomalagi, Mata? Eratou na qai rogoca nikua so na wa ni talevoni vou sa lako cake yani. Au kaya, dua sara na wa ni talevoni vou, na nomu wa ni talevoni iko. Se mani vakacava na nomu via bese, iko na vaqara tiko na bula. Vakabibi ni o sa lai tao, o na qai kila ni bula e tu duadua ga vua na Kalou. Vanua o dere. Sega tale ni dua na vanua e kune kina na bula. Sega ni nomu lotu, sega ni noqu lotu, sega ni tutu vakalotu daru lewena. Na Kalou na ulu ni soqosoqo lotu. Koya e tiko vei koya na bula. Sekodi ga e tara kina na marama tu na malawa, o koya e kaya koya, niu na tara ga na tutu ni sulu. Ena veiyalayalati makawa e kaya na Kalou vei Mosese, na vunau e tini se na vosa ni Kalou oqo, ni vola na matamata ni koro, duru ni katuba ni nomu na duru ni sogo, na maliwa ni matamuni, ligamuni matau, qai tukuna na Kalou, kena vakadewa vakaviti, ni qai cula e dua na isulu pelu ena nomuni tutu ni sulu. Ni oni raica na isulu pelu oqo, ni nanuma na vosa ni Kalou. Kena vavalagi, you shall sew a blue, ko na pelu ya na blue. Mata na vakadewa na gauna ya, me via rogorogo vata toka ga. E? Ni raica o Cyprus, ratou vakadewataka ga vei Kipiro. Vakaraici Kipiro loma ni mape, o sega ni kune rawa. Baleta na vakadewa. Na blue, you shall sew a blue thread at the corner of your tassel. Once you see that blue thread, you shall remember the commandments of the Lord. Ni o raica na blue ya mo nanuma na vosa ni Kalou. Ya na ka e tara na marama ya. Sa fail kece na wai ni mate, qai tara o koya na bula. Tukuna sekodi ga e tara kina, e mudu vakasauri na idavedave ni dra. Sega ni dau vakasauri na turu dra balavu, me oti ga sa maca vakasauri, na taura e dua na gauna. Ia na siga ya ko na cancer ni kato ni gone ya, and the flow of her blood was dried up. Sega ni dua na icula, sega ni dua na gunu wai ni mate, e dua ga na yaca ni bula, sega ni dua na veisele, e dua sara ga na kato ni gone vou. Mudu kina vakasauri na turu dra balavu. Tukuna o Jisu e dua tarai au. Qai lako na marama oqo qai lai cuva. Ni a tarai Jisu. Qai vaqo vei koya o Jisu, luvequ yalewa, daughter, your faith has made you well. E ka via daidai, kakua ni o lesu i ke, mo lesu vata tale kei na dua na ka, mo lesu vata kei na bula. You need that life. O na totoka na veika vivinaka ena cakava na Kalou kina nomu bula. Au dau kaulotu ena veiyasai vuravura. So na vanua e vakatabui kina na iVola Tabu, mai Yemen, so na matanitu vakaarapea. Na yaco i kea kevaka e tobo vei iko na iVola Tabu. Siga ga e tobo kina, veilewai kina, ke turaga ni lewa vinaka, cakacaka mate, turaga ni lewa ca, kuna. Keitou a lako i kea na dua na lesoni na Breakthrough Believers, keitou breakthrough. Keitou lako kina le tolu, keitou kauta e 2000 na iVola Tabu. Keitou sega ni solia dro, soli bula rawa vei Jisu qai dua nomu iVola Tabu. 2000 na iVola Tabu. Baleta na bula e sega ni tiko vei ira na kai Arapea. Na bula e tiko vua na Kalou. Au kila ni kauti iko dina mai na Kalou ena yakavi nikua. Dua na ka o iko lako curuma tiko. Dua na ka na levu ni noqu osooso. Tu na noqu ituvatuva na loma ni lotu. Dodonu meu tiko mai Lautoka na yakavi nikua. Au sa qiri, au live, me vaka ga na live qo. Au tukuna vei iratou mai Lautoka, au na qai lako yani na yakavi ni Siga Tabu mai qo. Au na lako tiko i Lawaki, dua na lotu ni vanua. Au sa sagasaga meu vakaulubale mai. Na Yalo Tabu ni Kalou sa yavala. Sega. O iko mo na lako i Lawaki. Baleta e dua na luvequ e tiko i kea. Koya e gadrevi au. Au mai domo tiko ni Kalou vei koya na yakavi nikua. Koya e vinakata mo na duri. Mo dua na mataivalu, mo duri. Mo kila. Vanua cava e nanuma na vu ni ca se na tamata mo lutu dromu kina, kaya na Kalou vei Isikeli. Au rawa ni keli ira mai na kedra ibulubulu. Ka vivinaka rawa ni cakava na Kalou. Kemuni na rogoca beka so na noqu tukuni yalo. Au a paralasi. Au lako curu na private hospital. Walega ni 30 na udolu e vakayagataki. Ono na vuniwai specialist. Tou raici au, loma ni rua na macawa. Final na nodratou vakadidike. Na suitu ni dakumu sa vuca. Iko sa na paralasi vakadua, yacova na mate. Vaqiqitaki i vale. Au sega ni stroke, au paralasi. Sega tale ni qai yavala e dua na ka. Sa keve ga na wheelchair, valenisili, vakasilimi, vakani, vakaisulutaki. Sa caka kece vei au na ka kece. Au sa vakarorogo tu ga vei iratou na veitinani, ratou sa oca. Na saga meu bula tiko. Dua na siga sa kaya o Radini, ratou na nodatou dui matavuvale, ratou tiko qo, ratou me via katalau vata kei iko. Mo lai sili rawa. Oti a qai lai katalau vata kei iratou. Sa donu. Keve na wheelchair, vaqiqitaki i matanivalesili. A vei matanivalesili vaqo Radini vei au. A, wawa toka mada i kemu, lai bita mada i tuba na bata tiko na fridge. Me rawa ni vakamalumu valailai ni bera na katalau. Sa lako Radini au sa rarawa. A vaka e bibi tale na bata au sa mamada o yau. O na ya sa triggertaka cake na noqu vakabauta. Dou sa vakasilimi au oti, au sa davo tu na loga, kaya dou tabaki au. Dou tabaki au niu sa paralasi. Dou bita na Facebook. Dou tabaki au niu vodo wheelchair, dou bita na Facebook. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake na itutu ni vunau. Kalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako na veitinani me ratou lai keveti au i valesili. Au sa tucake tu ena yasa ni loga. Koya sa mokota na yavaqu na toloqu, ratou sa veitagicaki. O kaya qo na siga au tukuna tiko vei kemudou. Kalima ni siga au tucake, ena ka18 ni siga, lockdown o Viti, na pandemic, ka20 ni siga. Siga Tabu, au sa tekivu vunau na television. Meu tukuna i vuravura, ni bula e tiko ga vua na Kalou. Ratou tarogi au na vuniwai, o tucake rawa vakacava talatala? Au kaya vei iratou, na rawa ni taroga tale ga na taro qori vei kemudou, au tucake rawa vakacava? Na ka ga au kila, ke sa rawa ni solia o Jisu dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, ko rawa ni solia tale ga vei au e dua na suitu vou. Na suitu tiko qo vei au sa sega ni suitu ni Ratabacaca, sa suitu ni dua na peipei lailai. Because God always new every day. Solia o koya na ka vovou. Kalou ena cakava dua na ka vou ena nomu bula. Iko ga mo na biuta e dua na vakatulewa. Everything starts with a decision. Ke o vinakata na bula vinaka. Au rawa ni talanoa tu qoka. Sa ika50 ni yabaki noqu muri Jisu na yabaki qo. Ena malemale au sa vutuniyau sara ga ni talanoa. Ika50 ni yabaki. Au sega ni regrettaka na noqu a soli au gone vei Jisu. Se o qai yabaki 15 au sa soli au vei Jisu. Yabaki 18 au sa veivalutataki tu. Au qai curu na mataivalu, me ra lako na sotia na gunu, na lako i danisi. Au sa tu ga na nona loma ni bai na Kalou. Yacova mai qoka au sa vakadinadinataka ni sega tale ni dua na loma ni bai vinaka. Kaya na Same 84 tikina e 10. E vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e dua na udolu na siga na veitikina tani. Dua na udolu na siga, tolu vakacaca na yabaki. Na ka o calata na tolu na yabaki, mai dua ga na siga na loma ni bai ni Kalou. Kalou ena dolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Kua ni vakaberabera. Lako vei Jisu. Kua tale ga ni vakataratara na nomu muri Jisu. Vakadinataka. So dou via vaka, au rawa ni kaya ni vakafenisi. A, da vunau kece, cei qai vakarorogo? Sega ni nomu itavi o cei vakarorogo, cakacakataka nomu bula. Mo tukuni Jisu. Baleta na koya, ke o maduataki au ena matadra na tamata, au na lai maduataki iko ena mata i Tamaqu. Koya sa tiko mai lomalagi. Tucake. Sa, na yalomu sa yavala tiko. Lako mai veivakatawa tiko, au sa vinakata meu dua na dau caka masumasu, dau vunau. Au via tukuni Jisu. Na cakacaka sau levu duadua. Mo tukuni Jisu. Dua na ka na Kalou. Mai Papiloni me qai raica rawa o Isikeli na ka era sa sotava tu. Na Isireli era tiko mai Isireli. Nodra sa kaya sa sega na inuinui. Na Kalou sa raica rawa mai qo ni sa vaqara tiko na inuinui na vanua o Dere. Na kena itukutuku sara ga au sa tukuna vei iko nikua. Da lako ga vei Jisu. Kua tale ni vakaberabera. Ke o kaya na mataka, mataka sa bera mai, na noa sa oti. Taroga na Kalou, e daidai ga na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Na gauna drau sa lako vata kina kei Jisu, o na qai raica na kamikamica ni bula. Ena vakabulai iko mai na tauvimate, ena vakalougatataki iko ni o dravudravua. Au sa yabaki 28 oqo na noqu qase levu na All Nations. Au sega ni saumi ena isoqosoqo lotu oqo. Sega ni dua na sede lailai e solia vei au na All Nations. Levu ga na ka e bless-taka kina noqu bula na Kalou, vakayagataka na All Nations. Ia na ka kece e vinakata e dua na tamata, solia vei au na Kalou. Vale, the best one. Tou lako yani mai na tasi, tou raica na vale qo, vaka na vale ni kai valagi. Sega, qo sega ni vale ni kai valagi. Qo na vale ni kai lomalagi. Motoka, the best. Qai tu vata kei na vakacegu, sega ni solia rawa vuravura. Bera ga na taqa ni uluqu na ilokoloko sa tagi sara ga na ikedru. Vakacegu. Eso sa sasaga me moce. Qai raica ni tacega na latilati. So dau qiri mai vei au. Italatala, masulaki au mada mai. E cava? Au vakarau moce sara, au qai raica ni tacega na latilati. Dua na ka loaloa levu raici tu mai. Tevoro, dau vakaraitaki koya ga vei ira na tevoro. Ya na ka e dau saga na tevoro, ya me vakalolomataka nomu, steal, kill and destroy. Make a quality decision today. Lako vei Jisu. Ke sa lako, sa tiko na loma ni bai ni lotu, ia qarava vakavinaka sara na Kalou. Talatala, meu qarava vakavinaka vakacava na Kalou? Qo ga na nona vosa. Tukuna vaqo na kena veisautaki na waini mai Kena e Kalili. Vaqo ko Meri ni sa maca na waini. Kaya vei ira na tiko i kea, na ka kece ga e kaya, cakava. Whatever he says to you, do it. If he wants miracle, whatever he says to you. Ka sa kaya koya tabu, qo sega ni vakavuvuli ni Wesele, se Kavitu, se All Nations, se Ekalesia. This is God himself. The word was God. Ni sa lako ga i kea, a sa lotu vakavinaka. Ni sa tukuna ga o koya tabu, vakatabuya. Sa da mai duidui tu ga qo na noda dui vakavuvuli, baleta sa levu na constitution da vakabulia. Sega, qo na ivola ga baleti iko kei na Kalou qo. Mo na vinaka kina. Ke vasaqara na tamata me rawata na bula, tukuna na Kalou, na bula e tiko ga qo vei au. Tiko vua na Kalou. Na bula e tiko vei Jisu. A dodonu meu vakacavara na itukutuku qo nikua. Au via wilika mada ga e vica na vosa. A qai tukuna tiko o Isikeli ni ra kaya na Isireli, ra vaqo na tikina e 11, na buina sara i ra, our bones are dried up, our hope has perished, and we are completely cut off. Qai vaqo, thus says the Lord God, behold, I will open your grave and cause you to come up out of your grave, my people, I will bring you into the land of Israel. Then you will know that I am the Lord when I have opened your grave and caused you to come up out of your grave. My people, I will put my spirit within you. Kalou ena cakava ya, me vakabula na noda vanua. Sega tale ni dua na ka ena bula kina na noda vanua. Ena bula ga na vanua dere, kevaka eda sa vakaio ga meda lako vei Jisu. Ni raici au kece mai, ke o nanuma ni vanua dere na loma ni koro, sega. Na vale, sega. Na vale lotu, sega. Na vanua dere o iko. Ni a sa vakatulewa donu na gone iko, sa bula na vanua dere. Lako yani ena gauna sara ga e lutu kina na itutuvi vei Ilaija. Matai ni miracle a yaco. Ni a yaco yani o koya i Jeriko ra qai kaya, ni raica na loma ni koro oqo e totoka tiko. The situation in the city is pleasant. Only the water is polluted and the land is not fruitful. Qai tukuna vaqo o Isikeli, o Ilaisa, dou kauta mai, just bring a new bowl and put salt in it. Kauta mai dua na saqa vou, qai biuta i loma na masima. Qai toro koya na masima tiko na saqa vou ya. Qai waraka koya ko na waigaga koya vaka sega tiko kina ni vua rawa na kau tu i Jeriko. Gauna qai lako mai kina na vure gaga oqo, qai sova yani kina o Ilaisa na masima. Na gauna qai lako sobu kina na vure oqo, kauta sobu na masima, qai lai vure tale mai. Sa sega ni tuituina, sega ga, sa kamikamica. Na sekodi tale ga ra sa vua kina na ka era sega ni vua. Baleta na cava? O ira ga na qase era toka i kea, era veisautaka na nodra bula. Na gaga ni vanua dere e sega ni vakatau mai na vakatevoro. Na tevoro sa druka oti. Au tu veilakoyaki veiyasai Viti. Au lako i Aferika, na vanua ni vakatevoro. Aferika sega tale ni qai vunitaki na vakatevoro. O vaka ga o raica dua na baba sope e volai tu, e volai sara tu ga, oqo na vakatevoro, kei na yaca ni tevoro kece ka ra qaravi tiko i loma ya. Iko qai digitaka ga o cei vei ira na tevoro me lai vakayakusurasurataki iko i loma. Sega tale ni vunitaki, o kena toka oqo tou suspect-taki. A qase ya vaka e suspect-taki tu ni dau meke vula tiko. Ia sega tale ni suspect-taki. Ia matamu sara ga lako tu kina. Au lako na veiyasai Viti, au kaya vei ira na dau vakatevoro, ni vakadraunikautaki au, na yaca qo e Pele Ratabacaca. Au via vakatovolea mada, e vakacava tu mada na kaukauwa ni draunikau kei na tevoro. Na oti kece na draunikau i vanua, ni na dewa vua na drau ni dogo, na sega ni dua na milamila na tarai au. Baleta au tiko ena loma ni bai ni bula. Ni sa tiko na loma ni bai ni bula, na vanua ya, no go zone. Vei ira kece na tevoro. Era rerevaki iko na tevoro. Rerevaki iko mada ga na tamata dau vakadraunikau. Au lai veivakalotutaki Tavua, qai sa rogoca ni levu tiko na tamata dau vakatevoro tu i kea. Au sa kaya vei ira, lotu levu, kemuni kece na dau vakatevoro, mo ni sa solia nomuni bula vei Jisu. Ke sega, ni clear rawa kemuni bulubulu. Au na masu, mo ni mate. Ko tale ni ka ni bula. Ko ni vakatawana tiko na vuravura vinaka, ena cava. Au qai lotu levu ya, a ra qai solia nodra bula, ratou noqu timi, ratou qai kaya, qase, lelevu na dau vakatevoro, ra qai lako mai. Qai cava? A ra mai solia nodra bula, sa ra tukuna ira, sa ra vinakata. A cava dou sega ni kauti iratou mai kina vei au? Me sa ra bula tu ga, au sa cakava yani na qele kei na qele, nuku kei na nuku. Me caka rawa na lotu ni veibulu. Baleta ra vakacacana tiko na vuravura vinaka oqo. Na vaka o tiko, vakanananu tiko se o sema tiko ki na dua na ka vakatevoro. Ena sega ni na, koya ena cakava ga na butako, ravuravu, steal, kill and destroy. Lako mai vei Jisu. E vinaka o Jisu. Tiko vei koya na bula. Au lai veivakalotutaki Serua, noqu na 1978. Dua na turaga dau qaravi Setani. Sega tale ni qarava o koya dua na tevoro lailai. Nodra boso na tevoro. E lako vakava i Niusiladi, sega ni vaka passport. Vakadodonu tu ga ni loma ni temu ni lai Nadi, waqavuka, sobu Niusiladi, tuba, yaco Niusiladi. Ira kece na dau vakatevoro Niusiladi, nona hotel. Naba dua sa tu koya Niusiladi. Ya na vakatevoro. Nona bai ni bulumakau e lutu tu i ra, sega ni dua na bulumakau lako i tuba. O Setani pikitaka mai yadua na tevoro lalai na veivanua i Viti, wili kina i Dere. Ka lalai kece, ka lalai. Sega ni dua ga na tevoro ka levu. Ra qai lai duri tu ni bai ni bulumakau ni turaga oqo. Ya na qaravi tevoro. Cega ga na ibe, na ilavo ga e vinakata e tu i kea. Oti e 11 na yabaki, sa ravuravu lesu mai o Setani. Mate dua na tinatina ni bulumakau. Cava e mate kina ya Setani? Sega ni mate ya, mate dua na luvemu. Karua ni siga mate 11 na tinatina ni bulumakau. Isa, na mate kece na bulumakau, ra mate na luvequ, mate o yau. Sa tale e dua e levu cake vei Setani me dro kina na turaga oqo. Donumaka na veivakalotutaki ya. Sa lako sara ga ni vakalotutaki, sa kacivi koya. Dua na turaga e tu i tuba oqo ka o Setani sa voleka sara tu na vakamatei iko. Iko mo na lako mai nikua vei Jisu. Qai cici mai na turaga oqo. Ni soli bula o koya, sega ni dua na cagi kaukauwa e liwa tu, e qera sara ga i ra na nona vale. Ni sa ra biubiu na tevoro. Ena yacana o Veidovi. Turaga ni Vunaniu. Qai vaqo ko Setani vei Veidovi. Ni sa soli bula. Lako sara tiko ena mata ni Kalou, Veidovi. Dua ga na idi nomu yawa mai vua na Kalou, au na vakamatei iko. Lolo vei koya tu, sa mo tarogi koya, iko vica na fiti? Ya na ka tukuna kina na Joni 15:5. Tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Na gauna oqo, Veidovi sa qai leqa tiko na yabaki sa oti. Na gauna ya me yacova na yabaki sa oti. Na lotu cava ga o Veidovi i loma ya. Me kua ga ni dua na idi. Kila o koya o Setani na yamoci koya. Io, so ni qiri na lali, sega ni lako mai. Dua na koro qai talevu sau. Sa qiri na lako na cagilaba, ra qai dro i valenilotu. Yaco na valenilotu sa tu mai qo na italatala. A tagi dua na buni gone. Talatala, ni masu me ruru na cagi. Qai masu na italatala. Turaga, au dau qiri na lali, ra sega ni lako mai. A vaqo na buni gone qo. Gone, o koya qo sa tiri masu, a ripote. So na tamata sa dodonu me sa ripotetaki ga vua na Kalou. Baleta o sa qava. Na qava ya ni sa doubletaki nomu be. Be plus be equals qava. Ia, sa vakarau cava na ivunau. Na taro via taroga nikua. Dia sa vaka tu na sui mamaca. Kaya tiko ni sa sega nomu nuinui. You have no hope. Baleta o keda na kai Viti, dua na ka e matau vei keda, na vuni ena loma ni bai ni dredre. Sa o tauvimate bibi tu, lako yani valenibula vaka, vakaraitaka tu ga ni o bula, qai kidacala ga ni sa tavulaki iko i ra, sa mate. Ira na veimatamata eso, dua mada ga na qaqalo ni liga e mavoa, vinakata sara na wheelchair me rawa ni totolo na qaravi. Keda dau vakamatautaka me da vuni tu ena loma ni bai ni noda dredre. Ni sa lako mai vua na Kalou kua ni vuni. Kauta kece mai vua na Kalou, baleta o kaya o koya, dou lako mai vei au kemudou vakadua sa oca colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Au tukuna tale beka vakavica, sa vakalima beka. Na bula ko e vaqara tiko na vanua o Dere, ko na macawa ni kena vakabula vanua, e tiko vua na Kalou. Au lai caka veibulu i Sawa, qai tarogi au dua na qasenivuli. Italatala, ra tukuna tiko na diga era ni vakamatea na qele, na maniwa tale ga. Au vaqo tarogi, ratou mai na koro, ratou tiko. Ni tou yasa ni valenisoko mai na koro, au tei dalo tiko, sa yabaki 10 vakacaca. Au diga, au vakamaniwa, dua tu ga ni kanakana ni dalo, dua tu ga na lewe ni dalo. Rairai vinaka ka lelevu, era kalake tiko mai na koro. Era kaya mai na koro, ia e dina, e dina. E 10 na yabaki, sega ni mate. Na leqa qo, na gauna ga e kania kina o Atama na kau, qai kaya na Kalou, ena cudruvi na qele ena vukumu. Na gaga sega ni tiko na maniwa se na diga, na gaga tiko e yavamu. Ni o tu cala tu, e gaga na dela ni vanua. Ko na vagaga tiko na vanua. Lako mai vei Jisu. Da vinakata me bula na vanua, na vanua o iko. Iko mo lako mai, ke o vinakata mo vakabula na nomu vanua. Ko tale, tekivu ga vei kemudou na turaga ni vanua o Dere. Vunivalu i Dere. Kemuni na turaga ni veimataqali, lewe ni vanua. Se matalotu cava, da lako mai vei Jisu. Tiko vei koya na bula, e tiko duadua ga vei Jisu. Sa kaci tiko o Patimeo, "Jesus, the son of David, have mercy on me." Koya kaciva the two covenant name. Son of David and Jesus. Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta ni tu o Patimeo na nona yasana ga ni mataboko. Qai kaya o Jisu, "Lako mai ke vei au. Come to me." Qai sasaga na mataboko qo, sucu mataboko. Qai yaco na vanua e tiko kina o Jisu, in his presence. Qai kaya o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you." And that blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "Receive your sight." You can receive your financial breakthrough this afternoon. You can receive your healing this afternoon. You can receive your better family nikua. Rau na receive taka nikua dua nomu cakacaka vinaka. Ka ga o cakava, biuta e dua na vakatulewa, na bula e tiko ga vei Jisu. Sega ni tiko na lotu. E au na qase levu ni All Nations. Viti, kei na 73 na matanitu ena vuravura. Au na kena qase levu. Ena itutu vakalotu qo, kei na matalotu lewena tiko qo, au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ena yaca i Jisu. Au tukuna vei ira na All Nations, na All Nations au register-taka, e $2.50 ga na sau ni registration. Kena ibalebale, na value ni All Nations $2.50. Ia, o qase levu mada ga sa na sega ni kana fish and chips rawa kina. Lako vei Jisu, ko tiko vua na ka me baleta na nomu bula. Sere 108, matasere. Bau raica mada niu sa tu. Tukituki tiko mai. E lomu sa qai sogo tiko. Dolava mai. Ra dau droini, ira na dau droini. Ra droinitaka kece na Vakatakila 3:20. Raica au sa tu na mata ni katuba tukituki. Qai dua na dau droini qai. Ra kaya kece ni cala na nona droini. Cava e cala? E sega ni dua na iwiriwiri ni katuba. Qori sara ga na ka au droinitaka baleta koya tiko vua na iwiriwiri ni katuba, e tiko mai loma. Koya na dolava mai. O Jisu na tukituki tu ga. Sa lai solegi co, sa lai buawa sobu na cina tamucagi. Se tukituki tu ga na Turaga. Baleta e nomu na vakatulewa. Koya qai buli kina na qaqa ni sere. Bau raica mada ni sa tu. Tukituki tiko mai. E lomu sa qai sogo tiko, dolava mai. Tu na ka sa dede na noqu tu ena mata ni katuba. Bau rogoca na domoqu. Dolava mai. Life. He is your everything. He is your better future. Lako mai vei koya nikua. Ni sa varolaga ga na sere qoka. Ke o vakaio. Me o sa tekivu na dua na bula ni vanua o Dere, kei na bula ni nomu bula o iko. Tu cake ga na. Kua ni madua tiko ko tu e yasamu. Ko tu e yasamu. Ena sega vakadua. Ni na vakavuna nomu vinaka. Dua na gauna ratou veivakalotutaki tu na Assemblies of God, 1975. Au vuni tu ena dua na vanua buto. Au qai rogoca na vosa ni Kalou ena noqu. Au qai cici yani au soli noqu bula vei Jisu. Na soli bula ya, na vakatulewa biuta ya. Au sa wavokita tu kina na vuravura edaidai. Everything start with a decision, a quality decision. Laga sara na sere qo, da cuva sobu mai na masu. Au sa cava vei ke Turaga, ni tekivu. Keimami gadrevi kemuni kece, baleta o kemuni na bula. Kemuni na neimami vinaka. Kaya vei kemuni o Pita, me keimami lako tale vei cei? Ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Keimami gadreva na bula, keimami gadreva tale ga na bula tawamudu. Ia ni sa vosa vei keimami edaidai, me keimami lako yani vei kemuni. Vakalougatataka na neimami bula, me keimami dewadewa ni veivakalougatataki. O ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au kila ni sega ni vakacalaka na nodra vakarorogo mai. Sega beka ni ra tiko ena loma ni valenilotu oqo, ra na biuta na nodra vakatulewa ena vanua cava ra tiko kina. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Ni laga ga na sere qoka, tucake na vanua o dabe tu kina. Kua ni madua. Ni o sa sega ni o maduataki Jisu, koya na tekivu me na tukuni iko na siga nikua. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Kua ni madua. Dau ka rairai ca ena mata ni tamata na cici vei Jisu. O iko ga o na vakila ni sa na tekivu vakalougatataki iko na Kalou. Ke o tiko mai na dua na yasai Viti, dua na yasai vuravura. Maybe you're going through battles of life. This is the answer, that Jesus loves you. He wants, he cares for you. Koya e vinakata mo na vinaka. Solia na nomu bula vei Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Dede na noqu tu. Vakacava mada na balavu ni nona wawa tu o Jisu kei na katuba ni yalomu. Balavu mai. Jisu ga sa wawa tiko. Na bula e wawa. Na vinaka e wawa. Jemesa 1:16. Na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake vua na Tama ni rarama. Vinaka vakalevu Turaga. De ko sa oca bibi tu na icolacola ga ni ca. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na vakatulewa ena yakavi edaidai. O na vakadinadinataka ni oti na lotu oqo sa tekivu me dolava na Kalou na katuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Na laveti iko cake mo uluna, sega ni o buina. Mo tiko i cake, sega ni o tiko i ra. Vanua cava ga o duri tu kina, daru na masu vata ena masu ni vakatutusa. Baleta ni daru tamata ivalavala ca. Tukuna vaqo ko Aisea, dua na turaga e parofisaitaki Jisu na nona sucu kei na nona mate. Kaya o koya, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au bula vata kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Dua na turaga kaya o na Kalou, na tamata qo e vaka na lomaqu, a man after my own heart. O Tevita, o Tevita qai kaya, au kunekunetaki ena ivalavala ca, au sucu mai ena ivalavala ca. O Pita e dua na turaga taubale ena dela ni wai o Jisu, koya e taubale ena dela ni wai. Vakabulai Lasarusa o Jisu, o koya vakabulai Tokasa mai Jopa. Qai kaya o Pita, ni lako tani vei au, niu sa tamata ivalavala ca. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava, kemuni na wekaqu. Matai, e vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1-2. Sega ni lekaleka na ligana me dou ina veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Dua tale na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13. Savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa.